โอ้ แต่ว่าวันซืน อันวันเนี้ยเนาะ ตังปอเหล่งนรงค์เปิ้นโทรมาเนาะ จากสันตุ่นหมื่นนี่เนาะ โอ้ เปิ้นหล่อพระเจ้าแตนจายนี่งามขนาด ขะเบ็ดหน้าเปิ้นถูกอันสโลกดีนะ ขะเบ็ดหน้าก็งาม พระพักตร์ก็งามไม่รู้นะ โอ้ ยินดีด้วยเนอะ บ้านสันตุ่นหมื่นนี่เปิ้นมีหลายหมู่บ้านเนาะ เปิ้นก็มีความสามัคคีปรองดอง ตั้งวัดตั้งวา เข้าวัดเข้าวากั๋น เปิ้นว่าบริจาคกั๋นเป๋นปันเป๋นหมื่นนี่โด หมื่นนักตึงหมดน่ะเนาะ เจ้าภาพใหญ่ ก็ขอแสดงความยินดีด้ วย ตั้งวัดตั้งวาก็ดีอกดีใจ๋ อาจ๋ารย์ต้านพระมหาวารินทร์นรินทร์โทเนาะ ต้านเจ้าคณะตำบล ต้านเจ้าอาวาส พร้อมด้วยพระสงฆ์ อันนี้เฮามีความสัมพันธ์กั๋น ตึงไปในไปนอก มีหยังอู้กั๋น ลงส่งกั๋นป้อเนาะ ขัดแย้งกั๋นมันโมน กิ๋นต้านหยังก็โมนเนาะ ฉะนั้นก็เป๋นเนติแบบอย่างกั๋นไป ขอบคุณตังปอเหล่งนรงค์กิตติวงศ์ด้วยเนอะ แล้วก็มีกำนี้แถมอย่างหนึ่ง เปิ้นบอกว่า ความฮู้สึกอ้างว้าง ว่างเปล่า เหงา เปล่าเปลี่ยว เดียวดาย หยังต่างๆ เนี่ย มีครอบงำจิตใจ๋ของคุณในสังคม ปัจจุบันนักนะ เสร็จแล้วคนพวกนี้ก็จะวิ่งหนี วิ่งหนีตัวเองออกไปหาสิ่งภายนอกมาเติมหื้อกับตัวเอง สภาพอย่างนี้เรียกว่า เป๋นสภาพของก๋านตี้บ่สามารถอยู่คนเดียว หรือว่าบ่สามารถมีความสุขในก๋านอยู่กับตัวเองได้ อยู่กับตัวเองเนี่ย ศรัทธาญาติโยม บางทีเนี่ย อย่างตุ๊ลุงนะ วันค่ำตึงได้ปาก ก็มันมีไผนี่ มันมีกุนก็อยู่ อันนี้เงียบเหงาเศร้าซึม แต่ก็บ่จะกึ๊ดหยังนะ เฮาอยู่เดี่ยวเปลี่ยวดาย บ่ได้ออกปาก บ่ได้ดุ บ่ได้ด่าไผ บ่ได้อู้ บ่ได้จ๋าไผ ก็เฉยๆ อ่ะนะ มีเป๋นเวลาเป๋นของตัวเก่า กึ๊ดนะ กึ๊ดไปต่างๆ นานาอีกอะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เปิ้นก็ขึ้นไปแถมแบบหนึ่ง เปิ้นหื้อเข้าอยู่กับวงสังคม คนเฒ่าคนแก่ก็ซ้ำฮ้ายเนอะ แม่หลวงเนอะ เฮาอยู่กับเจ้าหมู่เจ้าฝูง อู้กั๋นนะ มันแต่บ่ได้ง่อม บ่ได้เหงา บ่ได้โศกเศร้าเหงาหมอง แล้วก็หื้อเฮานั้นอู้กับลูกกับหลานน่ะ มันต่างวัยเนาะ เฮาก็เอาเขาว่ายิ้มแย้มแจ่มใส บ่ต้องไปขัดไปแย้งเขา หื้อมีปิยวาจา อู้ม่วนจาหวานหื้อเขา ตึงวัน ตึงวันนี่เฮาบ่หันรอยยิ้มดอกเนาะ รอยยิ้มนั้นมีตี้ไหน รอยยิ้มนั้นไผหันเล่มใด เพราะว่าเปิ้นใส่แมสกั๋นน่ะเนาะ ใส่แมสกั๋นก็เล่มบ่ใค่หันนะ เปิ้นว่าวันหนึ่งๆ ควรพิจารณาว่า วันนี้เฮายิ้มได้พ่องก่อ เฮายิ้มได้หรือเปล่า เอ้ยเนาะ ตลอดวันนี้เฮามีรอยยิ้มหื้อไผพ่อง ถ้าพิจารณาตลอดวันแล้ว ยังบ่ได้ยิ้มหื้อไผเตอเอ้ยนะ ต้องรีบยิ้มหื้อไผเฮ ต้องรีบไปยิ้มเฮนะ หาคนตี้มาฮับยิ้มหื้อเฮาสักครั้งหนึ่งก็ยังดีนี่นะ เปิ้นได้ว่าเซอยิ้มอยากนำนะ ก่อนตี้จะนอน ก่อนตี้จะนอนหลับสิ้นวันไปในวันนี้ เฮาได้ยิ้มหื้อไผพ่อง จิตใจ๋เฮาเบิกบานปราโมทย์ หรือว่าเฮาปลื้มปีติสักครั้ง ในก๋านตี้ว่าวันนี้ก่อนี่นะ ฉะนั้นก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ศรัทธาญาติโยม กั๋นเฮายิ้มนี่นะ อันใดมันก็จะหายไปหมด คำตี้ว่าเปิ้นโกรธเปิ้นเคืองเฮาก้า เอ้ยเนาะ เปิ้นมีความโกรธเคืองในจิตในใจ๋เฮาก้า สำเติบเปิ้นนั้นบ่ปออกบ่ปอใจ๋เฮาเนาะ มีความคังแค้น เวลาเฮาหันกั๋นเนี่ย เฮายิ้มใส่เปิ้นนะ โอ้ มันลดความโกรธความเกลียดไปจะนักนะ กั๋นเฮายิ้มเนี่ย หมายความว่ากั๋นคุณได้ยิ้มเนี่ยมีความสุขอะนะ คุณได้ตุ๊กข์เนี่ยผ่อลอ หน้านิ้วคิ้วขมวดโน่นเนาะ เปิ้นว่าผ่อหน้าอย่างโง่โศก หน้าบอกบุญบ่ฮับ กั๋นเวลาไผมีความตุ๊กข์ ตุ๊กข์ตางก๋าย ตุ๊กข์ตางใจ๋ ถ้าว่าตุ๊กข์ตางใจ๋ก็ม่วนอกม่วนใจ๋กับ ปัญหาหยังต่างๆ ลูกเต้าเหล่าหลานเหลนครอบครัว ตุ๊กข์กับหนี้กับสินหยังก็ ถ้าว่าตุ๊กข์ตางก๋ายก็เจ็บป่วยเมื่อยไข้ต่างๆ มันตึงหน้าตึงผ่อมสำฮานเนาะ ฉะนั้นกั๋นเฮามีความตุ๊กข์ หน้านิ้วคิ้วขมวด มันตึงใค่ได้ใค่มีหยังสักอย่างซะดา ไผบ่เคยเจ็บบ่เคยปินกะ เจ็บต๊องกะ เจ็บหัวเข่าแข้งขากะน่ะ ฉะนั้นเฮาพึงมีน้ำจิตน้ำใจ๋หื้อกั๋น อู้ม่วนจาหวานหื้อกั๋น ยิ้มแย้มแจ่มใสกั๋นน่ะ เปิ้นว่าน้ำตี้งาม น้ำตี้งดงามคือน้ำหยัง คือน้ำจิตน้ำใจ๋เฮาเนี่ยเน้อ อย่างบ่าเดี่ยวเนี่ย ศรัทธาบางพองเนี่ย เฮาจะฮู้จักกั๋นนี่ ว่า เอ๊ะ อัน อีแม่ก็ใค่หันตุ๊ลุงแต๊ๆ เน้อ ไอ้เนี่ย มันเป๋นตั๋วจะหื้อไว้ ไอ้เนี่ย บางพองก็หันแล้ว บางพองก็บ่หันเตื้อ ไอ้เนี่ย เฮาก็มีน้ำใจ๋กั๋น ตุ๊ลุงก็มีน้ำจิตน้ำใจ๋ ตื่นจืนขึ้นมา ถ้าเถิงวาระโอกาสตุ๊ลุง ตุ๊ลุงก็มาเปิดวิทยุ มาเปิดเพลงบ่าเก่า หื้อศรัทธาคนเฒ่าได้ฟังแหละเนาะ บ่ใจ้ว่าตุ๊ลุงมันเฒ่านะ เฒ่าเหมือนกั๋นแหละ ฟังเพลงบ่าเก่า เจ้านี่ซ้ำม่วนซะนะ เออ ตุ๊ลุงก็เอาของแม่น้อย ก๋องเพลงอะของแม่น้อย แม่น้อยบุญยวงแซ่พันธุ์ เปิ้นถวายน่ะ เปิ้นว่าก๋องเพลงแม่ไม้เพลงไทย ก็เอามาฟังย้อนยุค ย้อนยุคสมัยอีแม่เขาเป๋น เป๋นหนุ่มเป๋นสาวนี่น่ะ มันก็มีความสุขไปตามอย่าง แต่ก่อนน่ะ เยอะไหนเนาะ เยอะไหพริกน่ะ ใก้จะแจ้ง ใก้จะแจ้งมาอี้ละบ่ สถานีมันก่อนนี่ มก. เก้า นี่น่ะ เปิ้นจะเปิดเพลงเก่าโดด เพลงก๋านทูนเขานี่น่ะ มันม่วนน่ะ มันม่วน มันมีชีวิตชีวาขึ้นมาโดด คันเฮามีดนตรีอยู่ในหัวใจ๋น่ะ ก็คนเปิ้นโฮมก็เปิ้นไปม่วน อย่างเฮาฟังเฮาโฮมเฮาม่วนก็ม่วนนะกั๋นเนาะ เพลงบ่าเก่า เพลงดังในอดีตเนี่ยนะ อาจ๋ารย์เปิ้นได้เอาอัน ตุ๊ลุงทองออกเจ้า แล้วขานเพลงใส่ หื้อคนเฒ่าได้ฟังก็ถูกอกถูกใจ๋ ฉะนั้นเฮามีน้ำจิตน้ำใจ๋เนี่ย น้ำตี้งดงามก็คือน้ำจิตน้ำใจ๋เนี่ยเน้อ ศรัทธา เนี่ย เปิ้นถึงมีน้ำใจ๋เนี่ย น้ำใจ๋นี่มันแบ่งออกมาเป๋นอย่างว่าเปิ้นตุ๊กข์ เปิ้นมีหยังกิ๋น เฮามีตู้ปันสุขอะ เนี่ยก็น้ำใจ๋ลูกเนาะ สาธุเจ้า เปิ้นไปบิณฑบาตมา ได้ปลากับน้ำนุ่มกา ได้หยังต่างๆ เปิ้นก็เอามาเปาะมาห้อมไว้เนาะ มันเป๋นแบ่งปันน้ำใจ๋กั๋นเนาะ แล้วก็น้ำตี้หลงไหลก็คือน้ำคำ น้ำคำ น้ำอู้น้ำจ๋าเฮานี่นะ เฮาอู้หื้อเปิ้นฮัก อยากนักจักหวัง อู้หื้อเปิ้นจังกำเดียวก็ได้ นะ น้ำคำเนี่ยนะ กำอู้กำจ๋า ปิยวาจา เฮาตะอู้หื้อเปิ้นฮักเปิ้นโฮม มันก็อยู่ตี้กำอู้กำจ๋า ตะอู้หื้อเปิ้นจังกำเดียวเนี่ย เปิ้นก็ตึงจังเฮาแล้วนะ คือน้ำคำ น้ำคำ น้ำอู้น้ำจ๋าเฮาเนี่ยนะ ฉะนั้นก็อู้ม่วนจาหวานนะลุงเน้อ จะไปอู้อย่างผ้าบักเหล็กนะ อันนี้กำบ่าเก่าลอ อู้อย่างกิ๋นเหล็กกิ๋นขาง ไอ้น่ะ มันอู้มันม่วนนะกะ มันอู้มันเอ็กเอาเองเอาไอ้น่ะ อู้อย่างผ้าบักเหล็กบ่า เนี่ย น้ำคำ เออ มีปิยวาจา อู้ม่วนจาหวานกับลูกกับหลาน กับปี้น้องจาวบ้านนะ มันมีตี้กำอู้เฮาเนี่ย แล้วก็น้ำตี้ คนโขกตำก็คือน้ำพริก นี่ น้ำพริกนี่นะ เปิ้นโขกเปิ้นตำก็คือน้ำพริก เดี๋ยวนี้มันสบาย เฮาใค่อยากกิ๋นหยัง ปฏิกาศน้ำพริกตาแดง เปิ้นตึงแป๋งใส่กับมา น้ำปูกับแหนมได้เยอะ มันจั่วกาดอันหมดน้ำเดียวเนี่ยดะ น้ำพริกน้ำโพง น้ำพริกน้ำโพงจ้างสักพันก็ไม่หันไปมอง แล้วก็น้ำตี้มันเป๋นก้อนใส่ในกระติกก็คือน้ำแข็ง น้ำแข็งนี่ก็มีความสำคัญเหมือนกั๋นเน้อ ศรัทธา เวลาเปิ้นจะเดินตางไปไก๋ เปิ้นใส่น้ำแข็งใส่ในกระติกไว้ เวลาของอาหารตี้มันจะบูดง่าย เปิ้นเอามาจ่อมในหั้นน่ะ มันตึงบ่บูดลอ นะ มันเย็น อย่างเฮาในตู้เย็นนะกะ น้ำแข็งนี่นะ เวลามันมีน้ำแข็งก้อนนี่ เฮาใค่อยากกิ๋นน้ำ แต่เปิ้นก็เอาใส่แก้ว แล้วก็เอาน้ำถอกใส่ มันก็เย็นนะ เย็นเหลือน้ำในตู้เย็นก่อนเนาะ น้ำแข็ง แล้วก็น้ำเยาะใส่แก๋งก็คือน้ำป๋า เมื่อก่อนนี่มันบ่ใจ้น้ำป๋านี่เนาะ น้ำป๋าเมื่อก่อนนี่น้ำปลาตรากระพงแดง 3 บาทแลกขวดเมื่อก่อนนะ มันจะมียี่ห้อหลายโดด เอาเขาก็มีน้ำป๋ากาพระมาอ่ะ น้ำป๋ากาพระ เอาเขาก็ทิพรสเนี่ย มันมีหลากหลายโดด น้ำป๋านี่นะ มีหลายยี่ห้อ น้ำตี้กลางตุงกลางนาก็คือน้ำปู นะ เมื่อก่อนนี่เปิ้นเคี่ยวน้ำปูกั๋นนี่ เปิ้นเคี่ยวนอกบ้านปู้นโดด แม่ฮ้างนาง นางแม่ฮ้อมแม่เฮินตี้เปิ้น แม่ลูกน้อยเนาะ เปิ้นสามได้ลอ น้ำปูนี่นะ เปิ้นเอาไปนอกบ้านปู้น เปิ้นเอาไปเคี่ยวกั๋นนะ แต่มันปิดนะ อันนั้นไผเจ็บ ไผป่วยเมอยไข้อันใดก็ดี ไผ เมอยกันเนี่ย น้ำพริกน้ำปูเดี๋ยวไปกินเนี่ย มันปิดเหมือนกันนะ เนาะ อย่างปลาทูอ่ะ ปลาทูไผมีแผลก็จะไปกินมาขี้เผลอเอ้ยนะ ประมาณนั้น ปลาทูนี่นะ น้ำพริกน้ำปู น้องนางบ้านนานี่กันเนาะ แล้วก็น้ำสัพพัญญูนี่ก็คือน้ำธรรมคำสอนนี่เนอ ะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ น้ำธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเฮาเนี่ย น้ำสัพพัญญูที่เปิ้นได้ค้นคว้ามาเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าของเฮานี่เปิ้นได้เสาะหาค้นหาสัจธรรมน่ะ 6 ปีอะ ศรัทธา ได้ตรัสพยาเป็นสัพพัญญูพระพุทธเจ้า แล้วก็เล็งมาหัน เอ๊ะ ก็ฮู้แล้ว มันจะฮู้โดยตนเอง เออ มันจะฮู้ อันฮู้ได้ตนเอง แต่ว่าฮู้แล้วก็มันจะนิ่งอยู่ ก็จะไปสั่งสอนเวนยสัตว์เนาะ คือถึงไผ คือถึงอาจารย์ทั้งสอง อาฬารดาบส อุทกดาบส ก็เปิ้นเสงบุญไปให้แล้ว ก็ยิงตรงมาเพียงกะ ตังปัญจวัคคีย์ตังห้า เปิ้นก็มาเต สน์ธรรมอะ ศรัทธา เตสน์ธรรมกันแหลกธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ธรรมกันแหลกมีคนฟังห้าคน มีคนฮู้ไว้คนเดียว ศรัทธา เนาะ อัญญาโกณฑัญญะ เนี่ย น้ำสัพพัญญูก็คือน้ำธรรมคำสอน พระสงฆ์องค์เจ้าที่เปิ้นมาเตสน์น้ำเตสน์ธรรมก็เปิ้นก็ก้อนใก้เอาเนาะ อย่างธรรมที่ตุลุงเตสน์เจ้าก็ธรรมเปิ้นก็ก้อนใก้เอาในธรรมมันน่ะเนาะ มันจะว่าไผจะมาแต่งมาแปลงเนี่ย เป็นน้ำธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีนักหนาป้าป่าน มีมรรคโปร่งหลวงหลาย น้ำธรรมคำสอนนี่นะ เวลาเปิ้นจะเตสน์น้ำเตสน์ธรรม สมัยเมื่อก่อนนี่มันจะมีวัดมีวาโด พระพุทธเจ้าเปิ้นจะเสด็จไปที่เมืองโกสัมพี แล่นป่าแล่นไม้ไป เมื่อก่อนนี่มันเป็นห้วยเป็นดอยเนาะ ไปกับพระอานนท์พุทธอุปัฏฐาก ไปถึงน้ำตากลางตาง มีอุบาสกห้าคนปอจาย ห้าคนมาขอฟังธรรมกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เตสน์เตสนาธรรม ก่อนจะมีวัดมีวา เตสน์ตามจุมปลูกก้าปื้นเก๊าไม้ก้าในถ้ ำ อย่างนี้นะ เตสน์ไปเตสน์ไป ปรากฏว่าคนตังห้าคนฟังเหมือนกันสักอย่าง คนหนึ่งคนแรกฟังไปฟังไป แล้วก็หมูบเหงาหลับไปว่ะ ส่วนคนที่สองฟังไปฟังไปขีดดินหลิ้นไป คนที่สามนั้นฟังไปฟังไปโหนต้นไม้หลิ้นไปว่ะ คนที่สี่นั้นฟังไปฟังไปแหงนผ่อเดือนผ่อดาว คนที่ห้าฟังตั้งใจฟังอย่างปอออกไม่ออกศรัทธาเนี่ยเนาะ ตั้งอกตั้งใจอย่างปอออกศรัทธาเนี่ย ตั้งใจแต๊ๆ เพราะว่าคนที่หนึ่งนั้นฟังไปฟังไปแล้วก็หมูบเหงาหลับไป ก็คือว่าในอดีตชาติปางก่อนนี่เคยเป็นกบว่ะ เคยเป็นกบเป็นงู ยังมีใจใฝ่ในปอดในฮู ก็เลยฟังไปแล้วก็หลับไป อันนี้ตามที่ว่าฟังครูบาอาจารย์เล่ามานะ ตุลุงก็เลยเก็บมาว่าให้หน่อย คนที่สองนั้นฟังไปฟังไปขีดดินหลิ้นไปว่า เอ๊ะ หลอกหนานี่ปิ้นยังจะออกแล้วจ้ามเดี๋ยวเนี่ย เอ๊ะ ขีดดินหลิ้นไปก็คือว่าในอดีตชาติปางก่อน เคยปิ้นอันขี่เดินใส่เดินวะนะ ก็เลยฟังธรรมไป ก็มีใจใฝ่ในดินอยู่ ก็เลยขีดดินหลิ้นไป มันถึงมีนะศรัทธาเนาะ เฮาพอเราฟังเราพอแล้วคนเฒ่านะบ้านเฮาก็ตามเถอะ เวลาเปิ้นฟังน้ำฟังธรรมมันฟังเนาะ เก็บก๊อกเก็บเกาะก๊อกหมากก๊อกหยังนะ ก็ล็อกก๊อกแก๊กอันเนาะ ก็ฟังมันกำเจมฟังนะ แต่ว่ามันอยู่นิ่มอ่ะ เออ จังมีแน่เนาะศรัทธาเนาะ เออ ถ้าเดินกับเปิ้นฟังก็ไปอู้คนธรรมเปิ้นพองเอ้ยนะ มันถึงมีหรอก อันมีใจใฝ่ในดินอยู่ ฟังไปแล้วก็เอามือขีดดินหลิ้นไป จัดแล้วปังหลังได้เคยปิ้นขี่เดินใส่เดิน คนที่สามฟังธรรมไปโหนเก๊าไม้หลิ้นไปก็จัดแล้วปังหลังได้ปิ้นว่านอนปิ้นวอกว่ะ ฟังไปก็โหนต้นไม้หลิ้นไป ฟังมันกำเจมฟัง ฟังไปก็โหนต้นไม้หลิ้นไป คนที่สี่นั้นฟังไปฟังไปแหงนผ่อเดือนผ่อดาว ปิ้นว่าจัดแล้วปังหลังปิ้นหมอโหราศาสตร์ ปิ้นหมอทำนายทายทักเนาะ ว่า เออ ดาวอันผ่อเดือนผ่อดาวจ้ะเนาะ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ทำนายผ่อเดือนผ่อดาว ก่อนนี้เปิ้นเดือนดาวนี่ ดาวนี่มันจะมีนี่ลูก มันจะมีจื่อนะ อย่างดาวไถ ดาวง่อนไถ ดาววีไก่น้อย ดาวหมูกอง เนี่ย ดาวจักขี่ นี่มันมีดู นะ มันจะมี แต่อันนี้ประกอบไปดู ดูดาวนะ แล้วคนที่ห้าฟังธรรมไปโดยตั้งอกตั้งใจอย่างปอออกไม่ออกศรัทธาญาติโยมเนี่ยเนอะ เนี่ยเปิ้นว่าน้ำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ฟังกันแล้วก็ อันอุบาสกตังหลายนั้นก็สลายตัวกันไปนะ พระพุทธเจ้าเปิ้นก็เลยเล่าหื้ออานนท์ฟัง พระอานนท์เปิ้นก็ฮู้แจ่มแจ้ง แล้วที่เปิ้นสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมคนตังหลายนั้นฟังธรรมเหมือนกัน ไปคนอย่างคนอย่าง เพราะสร้างบุญมาเหมือนกันน่ะเนาะ มันถึงมีนะ สำพองกับเปิ้นเตสน้ำเตสธรรม เออ ลงแอ่วกลางโขงปุ้น ฟังสักกำเนี่ย กลางโขงแก้วปุ้น แล้วก็น้ำที่เปิ้นเจริญปอน น้ำเจริญปอนก็คือน้ำมนต์เน่อ เออ น้ำมนต์เนี่ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เปิ้นบอกว่าน้ำที่เปิ้นได้ปลุกเสกแล้วโด น้ำพุทธาภิเษกแล้ว น้ำมนต์ เปิ้นก็หยอดตีนเข้าไป เปิ้นเป่าแล้วเปิ้นพรมน้ำมนต์ เวลาเปิ้นจะปลุกหอเยียะเฮือน เปิ้นก็เอาน้ำมนต์เนี่ยนะ ไปโพะพาย ผ้าพายก่อนนี่เปิ้นปลุกเฮือนไม้ ไม้เสาไม้โลด ก่อนนี่นะ เอาตุ๊เจ้า เอาพระเณร ตุ๊ลุงยังได้ไปสวดอยู่นะ สวดโกมเสานะ ก็เวลาเปิ้นจะปลุกเฮือนแล้วบ่อยเนาะ เปิ้นก็จะเอาอัน จะเอาไม้ ว่าไม้ยายหมดอะ ยายกันหมดอะ แล้วก็เปิ้นก็จะเอาอัน นิมนต์ตุ๊เจ้ามา พระเณรมาสวดมนต์ แล้วก็เอาสลุงนี่ เอาเหล็กโกนใส่ในหั้น เหล็กโกนก็ใส่ในหั้น แล้วก็เปิ้นก็กันสวดมนต์ แล้วก็เปิ้นก็ขอนิมนต์ตุ๊เจ้า เอา พระเณรเขาเอาเหล็กไปจดที่หัวเสาอะ เนี่ย เออ เปิ้นก็ถือเป็นของสำคัญเหมือนกันนะ แล้วก็เอามีดเอามวยนะมาพรมน้ำมนต์โม้นะ น้ำมนต์ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เนอะ เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์แต๊ๆ นะ น้ำเจริญปอนนี่นะ เป็นน้ำมนต์เนอะ ก็ขนาดเปิ้นเตสธรรมอะเนาะ อยู่เมืองฝาง ว่าอีแม่เขาก็เอาทองเอาเนี่ยกิน แล้วก็ขึ้นหายจากพยาธิโรคา นี่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ อ่ะ ก็ขนาดลูกเปิ้นไห้อะนะ ไวๆๆ นะ ครูบาเปิ้นก็บอกว่า เอาอัน เอาโทรศัพท์ เอากุมที่หัวมาให้เราเนี่ย ครูบาเปิ้นเป่าของเปิ้นไปดู โพดบานว่า แล้วอันนี้หายแล้วเนี่ย ดักแล้วเนี่ย เนี่ย มันเป็นจี้ดู ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะ น้ำเจริญปอนคือน้ำมนต์ แล้วก็น้ำสุดท้าย วาระสุดท้ายของคนก็คือน้ำเปล้า นี่ น้ำเปล้านี่ตักก็เต็ม ไม่ตักก็เต็มเลยแม่เด้อ ตักก็เต็มก่อนนี่เป็นปัญหาดู เฮาทายกันนะ ทายปัญหา ตักอะไรเอ่ย ตักก็เต็ม ไม่ตักก็เต็ม เปิ้นว่าน้ำป้าว น้ำบ่าป้าวนี่เปิ้นถือว่าเป็นน้ำอันบริสุทธิ์เนาะ น้ำบริสุทธิ์แต๊ๆ โอ้ วันนั้นไปที่วัดฝายหินนี่ เปิ้นเอาจาวป้าวมาเลี้ยง แล้วหม้อมันได้กินเป็น 20 ปี๋มาแล้วนี่ เออ อันอย่างใหญ่มี อย่างน้อยมี หวานเฮ้ย จาวป้าวนี่นะ เออ จาวมันก็กินได้เนาะ น้ำป้าวนี่นะ แล้วเปิ้นเอาอัน ถ้าว่า สุมาเน่ออยู่ดีมีสุข เวลาเปิ้นจะเอาค้อนขึ้นเมนก้า ขึ้นเตา เชิงตะกอนก้า เปิ้นจะเอาน้ำป้าวหดหน้าให้กันเนาะ ถือว่าเป็นน้ำบริสุทธิ์ อาบน้ำเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเปิ้นก็จะยกขึ้นกองฟอนเนาะ อันนี้ก็คือน้ำบ่าป้าว กินก็ได้ เอาล้างหน้าศพก็ได้นะ อันนี้เป็นน้ำต่างๆ เนาะ บ่ว่าจะเป็นน้ำใจ๋ น้ำจิต น้ำใจ๋ น้ำคำ น้ำพริก น้ำแข็ง น้ำปลา น้ำปู น้องนางบ้านนา กับเทพธิดาดอย น้ำธรรมคำสอน น้ำมนต์ น้ำบ่าป้าว โด โอ้ มีหลายเนาะ ได้ น้ำป้าวนี่สุดท้ายเนาะ วาระสุดท้ายของคนเฮา ช่วงนี้ตุ๊ลุงก็จะได้เปิดสายไปเลยๆ นะ เพราะว่าสายมันตึงตะหางเนาะ เพราะมันสายมัน ตึงตะหาง ถ้าจะโทรมาก็โทรมาได้อยู่เนอะ กำเดียวก็จะได้โทนสาย เจ้า จะได้ 10 สาย 11 สายเนอะ เจ้านะ ได้ 11 สายด้วยกัน ก็ขอบคุณที่เปิ้นได้โทรกันมา ว่าจะเป็นพี่น้องดอยสะเก็ดนี่ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วเอ้ยเหรอ แล้วก็พี่น้องที่เปิ้นกดแล้ว กดไปแล้วนี่นะ เป็นปริศนาเนาะ อ้าว ศรัทธาโทรกันมาได้เนอะ 0899556506 ตุ๊ลุงก็ถือว่าเป็นอัน เป็นกระบอกเสียงเนาะ เจริญปอน ขอนมัสการเจ้า โยมพิสมัยอ่ะ เจ้า อ๋อ อันนี้ขอเป็นสายแรกก็แล้วกัน เจ้า วันนั้นก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลื่น 104 ตวย คนไปนักไปหลายเนาะ โอ้ ขอบคุณ หลายด้วยกัน ครู สมบูรณ์วิศวะตวยเจ้า นักๆ ก็ขอยินดีแฟนทุกคนเนาะ ที่แฟนฟังคลื่น 104 แต่ว่าตอนนี้เรายังขึ้นเสาไม่ได้เตื้อ เพราะว่าเสายังไม่ครบเตื้อเลยจ้ะ ต้องรอไป สักพักหนึ่งแล้วจ้ะ อ่ากะ เป็นห้องส่งก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าครบนี่คงเรียบร้อยละนะเจ้า แล้วแถมอย่างหนึ่งที่ดีใจมากๆ เลยนะเจ้า คุณผู้ฟัง ที่น้องใหม่ดีใจมากๆ 100 คนจะชมน้องใหม่ คนเดียวก็พอใจละเจ้า อันนี้ได้ยินจากเนี่ย แฟนรายการตู้เนี่ย ที่ชื่นชมออกอากาศเจ้า แม่นเนาะ ก็ขอบคุณนักๆ กันแล้วกัน ถามได้ว่าเปิ้นชื่อดีบ่ คงบ่ฮ้องแม่ฮะ คงจะเป็นรุ่นพี่ เพราะว่าจะเป็นรุ่นพี่สาวของ รุ่นพี่ของพี่อาลีอะ พี่อาลีต้นเปาอะ คงรุ่นเดียวกันเนาะ เจ้า ขอบคุณนักๆ ตวยกันแล้วกันเจ้าเนาะ ขอบคุณสำหรับเปาตวยกะ เอ๊ะ อันนั้นพี่พรอย่า พี่พร เออ เนาะ พี่พรเจ้าเนาะ แต่คนยังโอ้กันเลย พี่พรเจ้าเนาะ พี่พรเจ้าเนาะเจ้า ขอบคุณตวยเจ้า สาธุ สาธุ เจ้า เนอะ เจริญปอน อ้าว สายแรกเข้ามาแล้ว อ้าว สายที่สอง เจริญปอน เจริญปอน เจ้า นมัสการเจ้า หลังกาดแม่สาว แม่จันสม เจ้า โอ้โห อู้ อัน เดี๋ยวนี้ดีใจที่ตังแม่สายเปิ้น ตังแม่สายเปิ้นมี ได้ ยินแล้ว อันนี้ก็ นะ ได้ยินแล้วเนาะ เจ้า ได้ยินแล้ว แต่อัน เปิ้นของว่าวันที่ 15 ก่อนนี่นี่ แต่เปิ้นเปิดมาแต่วันที่ 3 มาแล้วเนาะ เออ วันที่ 3 แล้ววะ ตอนนี้ ได้เอาซื้อวิทยุน้อยไปตวย ไว้ให้แม่ฟังอะ แต่ก็ เมื่อคืน โอ้ ใกล้เข้ามาได้ 2 วันเหมือนเดียวนี่ อ๋อ เออ อยู่ ปุ้น ไปได้ 9 วัน ก็ชัดเจนจะดี ก็อยู่ปุ้นฟังก่อน ก็ไม่ได้ยิน ก็ง่อมหาครูบาอาจารย์กู้ตนกู้องค์ในการเฮาไม่ได้ฟังอะ ก็นึกว่าอยู่ปุ้นก็ได้ยินนี่ เปิ้นเปิดสถานีใหม่ที่วันที่ 3 น่ะ ก็ไม่ใช่หู อ๋อ ก็อันท่านพระครูเปิ้นว่าจะเปิดที่ 15 เออ เปิ้น ก่อนอีนี่ เปิ้น ก็ไม่ใช่หูหรอก เพราะว่าเปิ้น ตางปุ้นเปิ้นเปิดเองดอก แต่ว่าเปิดเป็นทางการวันที่ 15 เองกะ เดี๋ยวแถม 2-3 วันก็จะไปแถม ว่าไปดูแล อ๋อ ดูแลพระเจ้าขิน โอ้ พระเจ้าขินเด้อ บ่ต้องของดีเฮานะ ไปลาแต๊ๆ อะ เจ้า พอเพิ่นดี อายุ 94 แล้ว โอ้โห บ่ถึง 100 เด้อ 120 นอนโรงพยาบาลได้อยู่ 8 คืนนะ เออ เที่ยวบ่ได้นะ เที่ยวบ่ได้ แล้วก็ออกโรงพยาบาลมาได้ 3-4 วันก็เที่ยวได้ อ๋อ ดีอะ ดีอะ ดูแลด้วยอาหารเสริมของ เตียวได้ทุกที่เดิมด้วยเจ้า เตียวได้เป็นดีละ เจ้า ดีอะ ขอบคุณแม่จันสมเนอะ เจ้า โอ้โห คึดเติงหาขนาด โอ้ เจ้า สาธุ นมัสการนะเจ้า สาธุ แม่จันสม เจ้าของประจำเขา พระเจ้าก็ฟังแท้มากะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตั้งใดจ้า เออ อันนี้บ้านข่วงเปา จอมตองเนอะ เออ ใกล้ๆ กับวัดข่วงเปา โอ้ ข่วงเปาอะ เจ้า แม่หยังก่อนแม่ แม่บัวคลี่เจ้า โอ้ ใกล้ๆ แม่บัวคลี่ บ้านแม่บัวเหลียวเนี่ยเจ้า อ๋อ เออ ฟังที่วัดข่วงเปา ให้ต้องทราบเนอะ ฮะ เออ ฟัง ที่วัดให้ต้องทราบเจ้า แต่กันเนาะ ข่วงเปา จอมตอง เจ้า เจ้าฟังตึงวัน โทรมาพร้อมก็ได้เหรอ เจ้า เมื่อคืนก็ฟัง เมื่อค่ำก็ฟัง โอ้ย สบายใจเนาะ เออ แม่บัวคลี่เนาะ ใกล้ๆ กับ เจ้า บ้าน แม่บัวคลี่ หมู่ 11 ข่วงเปาเจ้า ใกล้ๆ กับบ้านแม่บัวเหลียวเนี่ยค่ะ อ๋อ เจ้า เจ้า เปิ้นยินอู้ เปิ้นจะไปกินไปตาน เจ้าก็ใกล้ที่วัด อันรถที่บ้านข่วงเปา จอมตองนี่ไปเหมาไป โอ้ ก็เฮาลมตัวกันแม่ ลมตัวกัน ซอหากัน พอถึงใคร่ไปกันลูก กันได้ 10 คนก็ได้กันแล้วเหรอ เจ้า ปะกันเด้อ เออ รู้สึกเนาะ สบายดีเนอะ เป็น ยาจ่าย เออ แม่นน่ะ แต่เจ้าฟังตึงบ้าน เมื่อคืน แม่บุญศรีสังเลงต้นเทิง อันนี้ก็ญาติกันเนี่ยจ้ะ เออ เป็นเครือญาติกันเนาะ แม่บุญศรีสังเลงนะ เจ้า อ๋อ ดีอะกะ เจ้า เจ้าฟังตึงบ้าน แบบว่าละองค์ใดท่านใด เจ้าก็ฟังตึงบ้าน เจ้า เออ ดีแล้ว ฟังพูกเจ้าก็ฟังแถม คืนพูกก็ฟังแถมเนาะ ขอบคุณนะแม่เนอะ เจ้า ไหว้สา สาธุ เจ้า แม่บัวคลี่ อันนี้ก็ข่วงเปา จอมตองเนอะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ท่านพระครู เออ ต้นใดจ๊ะ สอทวี อ๋อ สอทวีเนาะ สอ ภูคาเหนือ ทวี ทวี สอทวีชัยอะ ภูคาเหนือ เป็นหลานฟ้า ภูคาเหนือ ฟังเจ้าแล้วกะ ฟัง เข้ามาเปิดนี่ฟังหวยอยู่ อ๋อ ดีกะ ดีกะ ฟังว่า สอทวี เออ ฟังว่ากะ ฟังแก่งอมเด้อลูก เออ แก่งอม โอ้ อันฟังอันรู้เรื่องเนอะ ปั๊บ มีประโยชน์เนอะ โอ้ หลายอย่างกะ คุณเป้า อันที่แห้งมา ที่เขาขูดแห้งนั่นน่ะ แล้วก็อันเอาในออกแล้วเขาผ่าขูด เขาเอามาย่ำ หายปวด เอ็น เออ เอ็นหาย แต่กะเนี่ยแม่นนะ แต่เอา ตอนนี้ ก่อน เอามาย่ำนะ แต่ก่อนเขาเนี่ย เออ ก่อนเขาเนี่ยนะ เอ็นน้องเก่งเขามาย่ำหาย เออ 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 มันต้องเอาย่ำอ่ะ ดีครับ มันหายปวดเส้น หายเส้นเอ็นเป็นตุกข์อ่ะ เออ โอ้ ดีละ อันนี้ก็เป็นยาอย่างหนึ่งเนาะ ปวดหายคลายทุกข์ นี่ก็ปวดหายคลายทุกข์ เออ แต่กันเนาะ เอ็นยาน เอ็นยาน คลายคิง เขา เขาย่ำกะลามะพร้าว แม่นอ่ะ แต่ก่อนผมไปแปลงให้โรงพยาบาลแล้วนะ โอ้ คนเอาแปลงมากเลย ยังก๊อบแก๊บอ่ะกะ เออ เพิ่นเอาควบหั่น ยายระยะ แล้วก็เพิ่นมีฮาวแล้ว แล้วก็คนไข้นะ ฮาวเตียวเนาะ เดี๋ยวก็จบ หาย โอ้ ขอบคุณทวีชัยนักๆเด้อ สอ ครับผม ทวี นี่ ปู่คา โอ้ ขอบคุณเด้อที่ฟังกันนะ เจริญปอน โอ้ สายถี่เหมือนกันเด้อ กราบนมัสการ กราบนมัสการ โอ้ มาแล้ว ท่านเจ้า หลวงพ่อมานิด นั่นแหละ โอ้ ดีว่า ฟังกันนี่ 4 โมง ก่อน 4 โมงคือขึ้นประดมเนาะ เพิ่นเขา เดี๋ยวนี้เพิ่นตัดแล้วเนาะ เออ เดี๋ยวนี้เพิ่นตัดแล้ว เดี๋ยวของเฮาทั้งไก่มาล้วนก็ได้ เอาเป้าแล้วมันง่ายดีเนาะ บ่เป้า เดี๋ยวสังเกตว่าบ่เป้า บ่เป้า บ่เป้านี่นะ จากเชียงใหม่เข้าไปทางในเวียง สารภี หางดง บ่เป้า อย่างกันเนาะ มันก็อย่างเชียงใหม่ก็ว่าบ่เป้า บ่เป้า ไอ้กะ บ่เป้า เดี๋ยวสังเกตก็บ่เป้า ข้อมูลก็บ่เป้า เฒ่าแก่ข้าวบ่เป้าหมูสี จ้องใจมันมี ขูดใส่ข้าวต้ม เฒ่าแก่แล้ว รักแห้วบ่หมาน หัวงอกซุนซาน ใช้การบ่ได้ว่าซะ ตุ๊ลุง เออ ครับ เฒ่าแก่ข้าวบ่เป้าหมูสี จ้องใจมันมี โบะเข้ามาแง่นี่ยุงเนาะ เนาะ อันขุยบ่เป้านี่ แต่ก่อนเฮาอยู่ เอาควันมันห่มยุงเลยเนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ ปะโต้ เปิ้นเอากาบมันนั่นน่ะ กอบลำไยเดียว ขุยเป้า เดี๋ยวเรากอบลำไยแล้ว เดี๋ยวนี้เปิ้นชอบกิ่งแล้ว อันปลูก เปิ้นสับ สับ สับ เป็นก้อง เป็นก้อง มาใส่ถุงขายอะ ที่ตามร้านที่เปิ้นขายปุ๋ย ขายอันดินผสมนั่นเนี่ย คนเฮาถ้าเฒ่าถ้าแก่มาก็ของขูดใส่ข้าวต้มบ้างเนาะ ข้าวต้มหัวงอกเนาะ เนี่ยตุ๊ลุง มันเป็นงานแม่หนึ่งนะว่า ตุ๊ลุงก็โห ไม่เท่าเวลา เออ พ่อเนาะ พ่อหนานแก้วกะจ้ะ แล้วเพิ่นมีลูกล่อลูกชน คนโอ้กันมีอารมณ์น้อยนะ พ่อหนานแก้วโดยที่อาทิตย์ที่นั่งอู้เขาตรงนั้นว่ามันคืนน่ะ ที่ ครับ สองตุ๊ลุง เออน่ะ ตอนนี้แต่ลุงทุกผมมันต้องอู้กันเนี่ยเนาะตุ๊ลุงเนาะ ครับ ฮะกะ แล้วเขาถ้าฟังแล้วก็กลัวไทยก็ไทยอย่าม่วน ถ้าม่วนก็ไทยบ่ม่วนแล้วกันเนาะ แล้วธรรมะก็สมสัจจะธรรมะความเป็นจริงเนี่ยเนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ สาธุ โอ้ เดี๋ยวก็ฟังวิทยุต่อไป พบปะกันใหม่ ครับ หลวงพ่อ สาธุ มานิด สาธุ ไหว้สา สำนักสงฆ์ฮอมบุญ นี่ มาตอนแลง มาตอนแลง โอ้ เข้ามาใหม่เด้อ เจริญปอน มาประสานเจ้า เออ ยายพรมารอบสองทำแล้ว ใช่ เจ้า มันไม่ได้ยินเสียง เออ แปลงดีๆกะ ร้องบัวแดง หลังโน้น โอ้ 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 ฝนก็ตก เออ ฝนก็ตก แต่ยังมันหัวนี่ เออ เออ ล่ะ โอ้ เวลาเหลือหลายอยู่เนาะ ฮะ ฝน ตก เออ ยายพร ตกเจ้าล่ะ เดี๋ยวฝนตกก็จุ่มเย็นกะ ตกมาเปิดหวยออกนั่นแหละ ขอบคุณแม่พรนักๆเด้อ เนาะ กินข้าวหลายๆ กินข้าวนักๆ เทศน์ก็ม่วนว่ะ เออ เตะทางนะ ผู้ก็เตะแทน ฮะ เอาบอกเอาหนังมาย แม่นอะ เอาเป้ามายำอย่างนั้น ส.ทวีชัยอะ เปิดเป็นนั่น ครับ เป็นงานกายภาพบำบัดอะเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณ ยายพรจากร้องวัวแดง เจริญปอน กราบไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ อันนี้เมืองฝางมาแล้วเนอะ ป้อน้อยบุญปัน ครับผม ฟังตุ๊ลุงอยู่เนอะ ทุกเช้าทุกค่ำอะ ดีครับ ดีครับ ติดตามเป็นกำลังใจตุ๊ลุงตลอดอะ เสาหิน เสาหิน เป็นของขวัญ เมื่อไหร่จะได้เปาะ วันที่ 12 เปาะไว้ปะกันนี่ อ๋อ แน่นอนกะ ครับ รางวัลมีบุญวาสนาได้กราบสักครั้งก็พอใจแล้วนะ โอ้ ได้ปะกันแน่นอน โธ่ จะได้เสาะซื้อ จะได้เอาตังค์ไปหอมอาจารย์พระครูอยู่ ซื้อวิทยุไปตวย ไปพิมพ์ เอาไปแจกเพิ่น ผมก็มีวาสนามีบุญเลยนะเครื่องนะ จะมาเปลี่ยนเครื่องนี่มันบ่ค่อยดีแล้ว มันเก่าหมดแล้วก็ นะครับ ซื้อมาเครื่องใหม่แล้วก็มันบ่เหมือนเครื่องเก่า โอ้ แต่กะอันวิทยุธานินนี่ก็ อันนี้มันมีหลายสถานีกันตามหน่อยมันได้นะ มันจะเหมือนวิทยุบ่าเก่า วิทยุบ่าเก่านี่เน็ตกะ เดี๋ยวนี้นี่ซื้อมาก็คือตามธานินก็จาง แต่มัน โอ้ เจ้าของเปิดหูกะ ประมาณนั้น ครับ แต่เดี๋ยวผมเรียกตัวก่อนเนี่ย มาเรียนนี่มันได้ติ๊กอะ อ๋อ โอ้ มันบ่ค่อยดีเหมือนแต่ก่อน ค่อยยัง กันเจอ ดีจ้ะ กันเจอของปลอมจะหายแหละ ครับ ของบ่าเก่านี่มันดีนะ ของบ่าใหม่ ของเก่านี่มันดีกว่า แล้วตุ๊ลุงเขานี่เนาะ กราบไหว้สาครับผม โอ้ ขอบคุณป้อน้อยเนอ โธ่ อู้ไปก็ม่วนไป อู้กันไปก็ม่วนกันไป ป้อน้อย เอ้า สายต่อไป เจริญปอน กราบไหว้สาตุ๊ลุงเจ้า โอ้ มาแล้วพี่น้องป่าเศร้า แม่พร แม่พร ตุ๊ลุงเจ้า น้ำพริกน้ำทองนี่จ้างสักวันก็ไม่หันไปมอง ที่วัดสายหินยังมีน้ำพริกกะเจ้า วันนั้นนะเจ้า โอ้ย ว่ามี มีกะมีหลายอย่าง แต่น้ำพริกอันนี้ก็มีเหรอ น้ำพริกเห็ดอะ น้ำพริกเห็ดหลุมก็มี จ้า น้ำพริก ได้หันนั่น ผักกัน ผักชายานึ่งกะเจ้า ตุ๊ลุง อัน มันเป็นจะคือไว้ มันเป็นคล้ายๆกับผักต่างนึ่งนะเจ้า อ๋อ โยมก็นึ่งไปนะเจ้า แล้วแม่ที่เปิ้นจัดเช่นเปิ้นว่า มันมีหน่อยเงินที่เก็บหมูอะ โยมก็ว่า โอ้ ของท่านพระครูนะครับ เอ้ย เอามาอย่า แล้วก็นึ่งกะผักน้ำได้ เปิ้นก็เอาไปจัดเช่นนะเจ้า ก็มีอยู่ในผักวันนั้นก็มีโยม มีจะหลายเหรอ เจ้า ผักนึ่ง มีจัดหนักเจ้า มีแต่คนเอาไปหอมกันนะเจ้า ต่างคน ต่างเอามา อาหารนี่มีหลายกะ กินฉันปอมไกวเหมือนกันเด้อ มีหลายอย่าง ยำไข่มดส้มก็มี หลายอย่าง หลายอย่าง เจ้า หลายอย่างแต่กะ แล้วเห็บหายไปไหนอะเจ้า ตุ๊ลุง ฮะ เห็บลุงหายไปไหนเจ้า อัน ก็เปิ้นก็จะยืมไป พออากาศไปปิ้นหยัง เห็บมันหายไปไหน เห็บกีบมันสุบง่ายยะ แต่เปิ้นก็ลืม เปิ้นก็ยืมไป เพราะว่ากะ มันสุบไปเลย ลุงหนานนี่ เปิ้นก็ดีแต๊ ถอดน้ำเปิ้นนี่เลยอะ โอ้โธ่ ก็ลืมถามจื่อเปิ้น ว่าลุงหนานนี่เกิดมาภาวะใด ชาติใดก็จะได้ขี่รถเน้อ เป็นยานเนาะ เปิ้นตานยานนี่ ยานพาหนะ หมู่ตั้งนั้นพี่น้องบ่กล้างเปิ้นเอาเม่งมาถวายเจ้าลุง อะเนาะ โอ้ แม่นอะ หลายกะเป็นแม่นางโอนเขาหลายนะ มันก็มีหลาย แม่หลวงโอนเขาก็หลายอยู่ มีหลายเจ้า จ้า มีพระหน่อปะเนาะ หน่อ จ้า หอมดองกาเนี่ย หน่อนี่นักกะเจ้า วันนั้นอะไรเสิร์ฟกัน หมู่ตี้เปิ้นนั่งกินข้าวกันเนาะ แม่เปิ้นเอามา โอ้ เต็มถุงอะเจ้า อ้าว ข้อหน่อ ข้อหน่อ นี่แหละ ต่างคนต่าง มีแผ่วบาตร มีแผ่วบาตร เปิ้นมาตานดู บาตรก็มี ผ้าก็มี หน่อดิบก็มีเนาะ ค่ะ หลาย อย่าง โอ้ เปิ้นเอาหน่อดิบมาตวยเนาะ ทางพระเป่าเทวดา จ้า พระเจ้านี่ฟังตุ๊ลุง บ่ให้หลับไป เป๋นหยัง ผู้ก็ฟังแหมกะ สะดุ้งตื่นเป็นเพลงของอันแถมคืนนึงมา อ๋อ ยันแล้วเป๋นหยังก็ตี้รับฟังแล้วก็หลับไปนะ เออ เออ มันเป็นอย่างไรเนาะ ฟังไปหลับไปก็ได้ มันเป็นธรรมกล่อมหลับเนาะ เจ้า จะฝากเอิ้นไปทางน้องพี่สมัยนั่น แค่นี้นะ พี่พรก็เอาไปฝากเอง คือที่จะให้อะ มีมากกว่าจิตที่จะรับ อะเนาะ เออ พี่พร แม่นน่ะ แม่นน่ะ เจ้า เจ้า ขอบคุณเนอะ สาธุ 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 เจ้า แม่พร ป่าเศร้าอุโมงค์เนอ เจริญพร เจ้า กราบนมัสการไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงเจ้า แม่อยู่ไหน จะว่าตุ๊ลุงก็บ่ใจ้ เออ ตุ๊ลุง นะครับ จ๋ำกั๋นได้ก่อเจ้า อยู่แม่สวนน้อยเจ้า อ๋อ อยู่แม่สวนน้อยอะ แม่จงดี เจ้า นะ เออ แต่แม่อินทนิลเนาะ เจ้า แม่อินทนิล นั่นน่ะ เปิ้นว่าคนเฒ่าแก่ข้าว บ่าป้าหัวสี ขูดออกดีๆ แป๋งน้ำบวยน้อย แป๋งน้ำบวยน้อย นั่น ฟังแล้วหลวงพ่อมณิษฐ์ตอบมาแล้ว เจอของจริงแล้วหั่น เออ แต่ลุงเนาะ ว่าบ่าป้าหัวสีนี่มันหน่วยน้อยนะเจ้า มันใจ้หน่วยหลวง เปิ้นก็เอาขูดออกดีๆ เจ้า ดีๆ อะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ แป๋งน้ำบวยน้อย แป๋งน้ำบวยน้อย อีป้อเปิ้นว่าอยู่อี้ เจ้า โอ้ โทรตั้งแต่เช้าอะ นั่นน่ะ มันบ่ติด ติดไปสองรอบแล้วติด แล้วก็ อ๋อ พยายาม จับไปจ้ะ ตอนแลงมาดูสายว่างเนาะ แม่อินทนิลอยู่ โอ้ อยู่ไหนก่อ อยู่เมืองฝางอะ บ้านไหนก่อ เจ้า เจ้า อยู่แม่สวนน้อยเมืองฝาง เออ แต่แม่ เจ้า สวนน้อย เจ้า แม่สวนน้อย ไปตี้ไปกราบนมัสการไหว้สาต้านวันนั้น เออ นั่นก่ะ นั่นก่ะ นึกภาพได้ สนใจกั๋นละ เออ ได้หันอะ ดีใจละ เออ นั่นก่ะ พวก เจ้า สาว เจ้า 12 กันยา เดี๋ยวปะกั๋นกำเนาะ 12 กันยาก่ะ เจ้าจะขึ้นมาเมืองฝางนี่แหละ เออ ธรรมสัญจรน่ะก่ะ อ๋อ ตี้วัดพระบาทอุดมกับวัดตี้ไหนเจ้า ตี้หั้นก่ะ ตี้สถานีก่ะ พระบาทอุดมหั้นก่ะเนาะ อ๋อ 12 กันยา เดือนในบ่ก่ะ เดือนใน เดือนหน้านี่ เจ้า สิงหา เจ้า เดือนหน้านี่ไปเวียงป่าเป้าก่อน 12 สิงหา อ๋อ จะไปตี้วัดบ้านเกิดของท่านอาจารย์ เปิ้น เปิ้นจะ ท่านบรรจุพระธาตุ พระธาตุ เจ้า โอ้ แต่มันไก๋แท้ โอ้ มันม่วนได้ เฮาไป ไก๋อะ มากิ๋น ไก๋ ตังกั๋นได้อะ มันม่วน เออ เถิงวันนี้ก่อน อันนี้นี่จะถาม ขอถามปัญหาท่านน้อยหนึ่ง สมมุติว่าเฮาได้บนกับพระพุทธเจ้าอะ แล้วเฮาว่าถ้ามันสมหวังแล้ว เฮาจะขอแป๋งถวายพานพุ่มอะหยังเนี่ย ถ้าสมมุติว่าบ่มีพานพุ่มนะ เอาดอกไม้เป๋น ดอกบัวอย่างนี้ เหมือนนี้จะได้ก่อเจ้า บ่มันมีสุดวิสัยก็เอาดอกอื่นเนาะ ก่อแตนก็ได้เหรอ เป๋นหยังเนาะ เฮาก็เป๋น เจ้า เป๋นละ จะเป๋นละ คือกำตี้เฮาบนไว้ คือว่าสวดมนต์ไหว้พระอะหยังแล้วก็อธิษฐานจิตว่า ถ้ามันสำเร็จนี่จะถวายดอกไม้พานพุ่มเนี่ยจ้ะ เอ๊ะ มันเกิดหาแป๋ง ปัญหาตังเหนือเฮานี่ ส่วนนักเขาบ่ใค่แป๋งพานพุ่มกั๋น ก็คันเฮาแป๋งจัง เฮาจะไปบุญไปทำบุญก่อ เอาดอกไม้มาตานนี่ก็แล้วก่อ เฮาจะไปว่าพานพุ่มก่อ เกิดว่าเฮาแป๋งบ่ได้กำหยังก่อ เอ้ย ก็ต้องว่าอันนี้ เฮาก็เอาขันดอกไม้ ขันดอกบัวหยังก็ได้นะก่อเนาะ เจ้า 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 สมมุติ เจ้า ขอบคุณนะแม่เนอะ แม่อินทนิลเนาะ สาธุ เจ้า กราบไหว้สาเจ้า สาธุ นมัสการเจ้า ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะเจ้า โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณ เจ้า เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่ สาธุ อินทนิลนี่เปิ้นอยู่แม่สูนน้อยเด้อ ฝางเด้อ เจริญพร ไหว้พระเจ้าตุ๊ลุง อ้าว แม่อมรทาดอยคางมาแล้ว แม่นแล้ว กำลังได้ฟังบื้อใจ๋นี่ วันนี้ออกไปกลางนา โอ้ ดีก่ะ เปิ้นไปมัดกาให้ละอ่อนเขา โอ้ มาฟัง ดีก่ะ ออกกำลังเจ้าของ อย่างเงี้ย เมื่อเจ้านี่ได้ยินตุ๊ลุงว่า เปิ้นจะออก 3 โมงเด้อ มันว่า พวกก็ออกอยู่เนาะ พวกเจ้าออกอยู่ก่ะ พวกเจ้าออก เออ อยู่ เมื่อเจ้านี่ก็ฟังก่ะ แต่บ่ได้โทร คือเปิ้นโทรกั๋น มัน เมื่อเจ้ามันนักเนาะ มันเจ้ามันหลาย มันแลงนี่ก็โทรได้นะก่ะ มันแลงนี่นะ มันก็ มันแลง มันแลง มันสายมันห่าง ว่างดี ตุ๊ลุง ตุ๊ลุงไปทำบุญไหนก็อนุโมทนาตวยเด้อ โอ้ เอ้ย ก็ได้บุญแล้ว ปัตตานุโมทนามัย สาธุ เอ้ย ก็ได้บุญแล้ว เจ้า เนาะ เจ้า สาธุ สาธุ คือมันได้บุญตวยกั๋นเนาะ นั่นน่ะ เจ้า มันไปบ่ลุกจ้ะ ไปเป๋นหยังก็สาธุ สาธุ เอาก็แล้ว ได้บุญ นั่นก็ สาธุ สาธุ ได้ยินว่าเปิ้นไปตาน ตานหั้นตานนี้ก็ใค่ไป ใค่ไปหอมนะ แล้วก็เสาอากาศอะหยังบ่ได้ก็บ่ได้หอมกับเปิ้นน่ะ เป๋นหยังอ๋อ เป๋นหยัง ปีหน้า เอาไว้ ปีหน้า เติมน่ะ มาใหม่อะเนาะ มันถึงมีโอกาสอยู่ มาใหม่ เปิ้นจะตาน เจ้า เจ้า ตานห้องส่ง เจ้า อยู่เนาะ ขอบคุณนะแม่เนอะ เจ้า แม่ เจ้า อมร เจ้า ทาดอยครั่ง เจ้า เจ้า ขอบคุณเนอะ สาธุ สาธุ ติดแล้ว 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 เจริญพร ติดแล้ว ติดแล้ว มาตั้งแต่ละสองรอบเมื่อกี้ก็ อ๋อ ติดแล้ว แม่จรูนมาแล้ว เจ้า แม่ ว่าจ้า เจ้า จรูน ปกปิงเมือง อ๋อ สบายดีเนาะ ฟังเจ้าแล้วเนาะ จะได้พ่องฮะ หลับ หลับอ่ะเจ้า หลับอ่ะ ไม่ หลับดีกว่า 5 คืนนั้นน่ะ โอ้ คืนนั้นน่ะ บ่ยังบุบ บุบเสร็จเหรอ นั้นข้อมูลก็มันอยู่ด้วยเนาะ วันนั้นข้อมูลออกไปก็หลับ บ่ต้องมันก็พิมพ์งานบ่ดึกเหมือนกันน่ะ อ๋อ ก็ตาม ค่ะ มอยไป มอยไปนี่ นอนที่นั่นสำนักงานน่ะกะ โอ้ สะดุ้งตื่นมาก็ตาม แต่มันเหมือนแทนเนาะ ก็มันเคยตี ค่ะ ตามปกตินี่มันนอนบ่หลับนะ วันนั้นมันเพลียไป โอ้ มันนอนหลับ อย่างเปิ้นบุบแซด โอ้ บ้านมีเรื่องกันแล้ว พี่น้องท่าน แล้วเขาขนาดเขาโมงอี้แล้วเปิ้นจะบอกได้เนาะ นั่นแหละ เปิ้นให้จะหลับ แล้วมันบุบหัวขวางว่ะ เออ อย่างเปิ้นบุบหัวขวางนั่นเนาะ ก็ม่วนดีนะ เจ้า ถ้าฝนตกแล้วหลับดี เออ ฝนตกมันเย็นน่ะ ผ่านไป ได้ดีแล้วเนาะ แม่นเนาะ เจ้า โอ้ แม่จรูนก็ขอบคุณแม่จรูนนักๆเด้อ โอ้ เจ้า ได้กิน ไหว้พระเจ้า ได้ตานด้วยกันวันนั้นน่ะ เจ้า เพิ่นก็ไปตานกับพ่อไพบูลย์ ก็มันขับรถบ่ได้ เออ มันเป็นหยัง หื้อลูกไปกะ หื้อลูกขับไป ไปขับเด้อ เอา ลูกอะ เจ้า เอาก็หื้อลูกขับไป ไว้โอกาสหน้า เออ ไว้โอกาสหน้า ครับ แม่เนาะ เจ้า สาธุเจ้า เจริญพร โอ้ เวลามีแถมหน่อยหนึ่งอยู่เนอะ โทรมาได้อยู่ 089 955 6506 พวกเจ้าดีๆ ครับ อันพวกนี้จะซอธรรมหลวงปู่ตุ๊อุ้ยมาเตสแถมเนาะ เอาเก็ดข้อธรรมหยัง เอากอไก่ขอไข่มา กอเอ้ยกอไก่ขอไข่ใน ลาว ขอขวดของเรา ของแม่จันเขา เอามาอู้มาจา ก็เป็นคู่เป็นกีมกันไปเนี่ย ลูกเจ้าเจ้านะลงเด้อ ลูกเจ้าเจ้า ตุ๊ลุงนี่นอนตู้เก้ากลาง เจริญปอน แม่อยู่ไหน อยู่แม่ย้อยสันทราย อ๋อ เจ้า แม่สมพันธ์อะ เจ้า ฟังชัดเจนดีเหรอ ชัดเจนดี มันชัดเจนดีอะเนาะ แม่ย้อยสันทราย ธรรมะขมวดดี มีสติสอนใจดี เออ เจ้า อันเจ้าของเปิ้นฟังก็นี่แม่แดงอะ มันโทรมาบอกเนี่ย ฟังแล้วเนอะ แม่แดงดอกตะล่อม เจ้า เปิ้นไปขายข้าวสารมันก็ เจ้า เปิ้นเป็นแม่ค้า เป็นกำลังใจให้เจ้า โอ้ ขอบคุณแม่สมพันธ์หลายๆ เนอะ เจ้า สาธุ สาธุ นำธรรมคำสอนเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ฟังกันไป เจริญปอน นมัสการค่ะ จากดอยน้อยพัฒนาจ้า อ๋อ ดอยน้อย ดอยน้อย สันทราย เออ ธรรมม่วนนี่เนาะ พัฒนา ตำบลหนอง หาน หนองหานสัน เจ้า หนองหานสันทรายค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ตื่นดึก ตื่นเช้า ไม่ได้พักผ่อน มันย่ามไปแล้ว มันคือมันย่ามไปแล้วอะโยม มันถ้าตื่นมาก็เป็นว่ามืนตามาย้านหู มันคนไม่เหมือนเปิ้นนะ อ๋อ ถ้าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ มีที่ไหน ดูแลสุขภาพนะคะ ขอบคุณเนอะ อยู่ดีมีสุข เจริญปอน ค่ะ ไปทางไหนทำบุญก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ ปัตตานุโมทนามัย สาธุ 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 ดอยน้อยพัฒนานี่เปิ้นเป็นไทยเนาะ โอ้ นี่ต้องจิตก็เฮ้ย เจริญปอน โอ้ ติดแล้วบ่ เออ ติดแล้ว ติดแล้ว แม่อยู่ไหน โทร โอ้ย โทรไป 10 เทื่อ 20 เทื่อแล้วเจ้า นั่นน่ะ สาธุ สาธุ ติดแล้วแม่ ติดแล้ว แม่อยู่ไหนก่อ แม่อยู่ตาตอน บ้านตาดมะแกงเจ้า โอ้ ตาตอนเมื่อกี้นี่ เจ้า แม่จื้อหยังก่อ แม่หยัง แม่จื้อแม่จันทา โอ้ แม่จันทา หลายคำเหมือนกันเนี่ย จันทาเนาะ เจ้า จันทาอยู่ตาตอนเนาะ เจ้า โอ้ ใกล้กับวัดหลวงพ่อเมื่อกี้นะ วัดตาตอนน่ะ โอ้ย โทรไป 10 เทื่อ 20 เทื่อก็บ่ติด จักเทื่อ เขาทุกวันก็ แม่ บ่ติดจักเทื่อ เจ้าก็ฟังกะ ฟังอยู่เจ้า โอ้ อ่ะกะ ฟังไปเรื่อยๆ กำเจ้า พุกเจ้าก็มาอยู่เด้อ พุกเจ้าก็ฟังแถม พุกก็ฟังแถม เจ้า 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 โอ้ แม่จันทา แม่จันทานี่อายุเต้าหื้อล่ะ อายุได้ 85 แล้วเจ้า โอ้ อีเสียงสีหนุ่มไว้เนาะ 85 เลยเหรอ เจ้า โอ้ 85 แล้ว โอ้ ถึง พูดว่า 100 ปีปลายบ่เนอะแม่เนอะ แข็งแรง โอ้ นี่ บ่ถึงแล้ว บ่ถึงแล้ว ทุกคน ขอบคุณแม่จันทา อุ้ยเนอะ อุ้ย นักๆ เนอะ อุ้ยเนาะ เจ้า แม่หลวง แม่หลวง สา ธุ เจ้า สาธุ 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 มันถูก มันโทรได้แล้วก็ดี โอ้ อกดี ดีใจอ่ะ ขนาด มันแล้วใจเปิ้นเนาะ โอ้ ได้อู้ไว้แล้วก็ เจ้า แล้วใจอ่ะแม่เนาะ เจ้า พุกโทรมา เจ้า เนอะ พุกโทรมาแถม เจ้า พยายาม สาธุ พุกแลงก็มาอยู่ ตัวตองเจ็ดกันนะ 0777 นะ นำไปเปิ้น ทำสักสองสายได้อยู่เนอะ 0899556506 ที่มา เจ้าเนี่ย มันแตนก็มาหรอก น้องเบลเขาทำมา มันแรงแค่ได้ น้องเบลเขา ไอ้กบเขา เจริญปอน เจ้า กลับไปสายเจ้า ตุ๊ลุง อ๋อ แม่ปราณีมาแล้ว มอ มอ เจ้า บ่ได้ฟัง บ่ได้ฟังสักคำ ไอ้ที่อัน ลูกนั้นเขาทำกะมาเนี่ย โอ้ ไปปิ้นหยังก่อ พวกเจ้าไปฟังกัน เจ้าก็ มีจอน เจ้าก็อัน เจ้าก็สั่งให้คนโทรให้เนาะ เออ แม่ แจกเบอร์โทรเขาก่อนลูก เดี๋ยวนะ ตุ๊ลุงจะแจกเบอร์โทรเขานะ เออ ดีกะ เนาะ เออ แจกไปได้ มันเป็นหยังแหละนะ เจ้า เจอประจดแต้นเนี่ย นะบ่ เจ้า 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 แม่น ให้กำลังใจตุ๊ลุงซะเด้อ ขอบคุณแม่ปราณีเนอะ ยัง ฮะ ยังตุ๊ลุง วันนั้นนานท่านพระครูว่าตุ๊ลุงกำรองเท้าเหีย ปูเบอร์ไปปูเบอร์มาอีกอะ เออ แต่ก็มันได้ปิ๊กอะ บ่โดนกำ แต่วันพุธวันศีลนี่มันปิ๊กด้วยนะ นอนนำคืนน่ะ เออ ไป ขนาดไปก่อนแล้วยังจะได้มาลูนอยู่อีกอะ มันถึงอันนั้นนี่ มันคูณข้างงานใหญ่ อย่างตุ๊ลุงเนี่ย กันไปก่อนก็ปิ๊กลูนเปิ้นกูเตอละ อ๋อ เออ เจ้าเตอนี่แม่บ้านเปิ้นล้างถ้วยแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว มันได้ปิ๊กอะ รถมาครับอะ มันยังว่านึ่งหาเข้านะเนา คูณข้างงานนะ เออ มัน มันยังว่านึ่งกับหาเข้านะเนาะ มันนึ่งขึ้นก่อน ลงลูนเนี่ย เออ เออ แต่ เจ้า เจ้า พี่ ให้กำลังใจตุ๊ลุงเนอ ขอบคุณนะแม่เนอะ สาธุ เจ้า สาธุ เจ้า ขอแถมสายหนึ่งสุดท้าย โอ้ ลงไปละ เอาแถมสายหนึ่งสุดท้ายก็มาได้ ถ้ามันเต้นก็พุกก็โทรมาแถมเนาะ มีก็สายที่ 27 มีก็จะโทนสายแล้วเนาะ ขอบคุณกู้เสงกู้สายเนอที่เปิ้นโทร มาตั้งแต่ 3 โมงปิ้นตุ่นมาเนาะ 3 โมงปลาย สาระธรรมยามแลง เมื่อแลงนี่ก็บ่เท่าใดนะ ก็อู้กันไปเนี่ย ธรรมดา ธรรมดาเนี่ยเด้อ พุกเจ้าก็เอาเข้มข้นมาหน่อยเนาะ พุกก็เอาแต้ๆ แหมกำ ไปเซาะน้ำเซาะธรรม ธรรมหลวงปอบุญปันมาเตด แล้วก็ จะเปิดสายสดาได้เนาะ ได้อู้ได้จากัน อ้าว สายแรกก็ยายพรร้องวัวแดงสันกำแพงเจียงใหม่ สายที่สองก็แม่แตงเด้ออินทขิน พี่น้องตังอินทขินก็โทรมา อินทขินแม่แตงปุ้นนะ ใกล้กับบ้านครูโอนบ่กะฮะเนาะ สายที่สามก็แม่อำพันธ์สันกอดู่เนอะ บ้านสันกอดู่ฝางนะ นะ สายที่สี่ก็แม่จันทร์ศิลป์นะ จากแจ่งหัวลิน อำเภอฝางเนอะ ตำบลเวง แล้วก็วัด สถาวัดตุนนุนน่ะ สายที่ห้าก็ดอยสะเก็ดเนอะ เข้าใจดีนะ สายที่หกก็กดไปแล้ว นี่ สายที่เจ็ดก็ป้อบุญมี บ้าน เมืองกลาง สายที่แปดก็พี่น้องป่าตันป่าห่าเนอะ ปอออกนะ เมืองจีเจ้าเก่าเจ้าเดิมฟังตลอดเนอะ พุกก็ฟังแถม สายที่เก้าก็แม่น้อยจุ่มแก้ว ตังแม่น้อยนี่เปิ้นอยู่ข้างวัดนะเนอะ ข้างวัดสุวรรณวิหารเนอะ โอ้ อยู่ดีมีสุขเนอะแม่น้อยเนอะ แม่น้อยจุ่มแก้ว สายที่ 10 ก็แม่มอน บ้านที่เนอะ แจซ้อน แม่มอนนี่นะ บ้านที่แจซ้อนนะ สายที่ 11 ก็พี่หนานปึ้ง พี่หนานปึ้งนะ สารภีนะ คนพูดขวานผ่าซากเหมือนกับตุ๊ลุง สายที่ 12 ก็โยมพิสมัยจากแม่ริม สายที่ 13 ก็แม่จันสม หลังกาดแม่สาว สายที่ 14 ก็แม่บัวคลี่ข่วงเปาจอมตองเนอะ สายที่ 15 สอ ทวีชัย ปูคาเหนือเนอะ สายที่ 16 ก็หลวงพ่อมานิษฐาวโร สำนักสงฆ์ฮอมบุญ นี่ สายที่ 17 ก็ยายพรร้องวัวแดงรอบสอง สายที่ 18 ก็ป้อน้อยบุญปัน เสาหินเด้อ นี่แฟนคลับประจำ สายที่ 19 ก็แม่พรป่าเสาเนอะ อุโมงค์ นะ อุโมงค์นะ ตำบลอุโมงค์เด้อ ละปูนปู้นนะ แม่พรเนี่ย เปิ้นเอาซาลาเปามาถวายตุ๊ลุงวันนั้น สายที่ 20 นะก็แม่อินทนินเนอะ แม่อินทนิน แม่สูนน้อยเนอะ ฝางเนอะ ปะกันเนอะ สายตี้ 21 ก็แม่อมร ทาดอยครั้ง แม่อมรก็ฟังตึงวัน สายตี้ 22 ก็แม่จรูน ปกปิงเมือง ติดแล้ว ติดแล้ว อีดอก สายตี้ 23 แม่สมผัส แม่ย่อย สันทราย สายตี้ 24 ก็ดอยน้อยพัฒนา นี่เปิ้นปิ่นไทยอะไรทำไม จากหนองหาน สันทราย สายตี้ 25 แม่จันทรา ตัดตอน 85 ปีแล้วบัด โอ้ย แม่หลวง แม่อุ้ยเนาะ อุ้ยหม่อน อุ้ยหม่อน พุกโทรมาแล้วเด้อ แม่ปราณีสายสุดท้ายนะ ลูกหล้าโคฮอม แม่ปราณี มณีจร มอ มอ แม่เมาขี้เหล็ก 26 สาย